เอ้ย หาคันนะ เขาไม่นั่งนะ เอ้ย ว่า เอาคันไหนนะ ไหนมา ไหนมาฮอดเฮือน อีเฮือนนะ พี่น้อง อีแยง พี่น้องไป อีแยงไง ลงตรงนั้นเลย ไป พี่แทน มาพี่เซนน่ะ ปีนี้จอดอยู่ที่เปรี้ยว ปีนี้เจ้าอยู่ที่นี่ พูดว่าจะทำมักพูดมักนะจอยมั้ง เจ้าพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ตอนเลยมาล่ะเอ้ย เจ้าของมาเลยยา เห็นไหม ขึ้นข่อยมาฮอดเฮือน นั่นสินะ เอามาไม่ ได้ไหม หมูน้อง เจ้า หน่อยเอ็มเนอะ เจ้าหน่อยเอ็มเนอะ ไปเอาเอ็มเหม็นกว่า ไปเอาไม่ใส่เสื้อนะ เอาคันได้ไหมเนี่ย มันก็หลาย ปีใหม่หาวจืนเนอะ จืนเนอะ เอาปีใหม่ละ ตรงฝั่งตรงผัว เอาจืนเนอะ ตรงหน้าดีเม็ดเกิดไปหน่อย ละบ้านก็เบิ่งละ ถวางไว้อีกน่ะ บ้านนี่น่ะ แล้วติดอยู่หน่อย น้องเป็นน้อง ถวาง ถวางดี อันนั้นก็ได้เห็นไอ้เคยได้ดิ ไอ้เคย อีเผามา เอาเจี๊ยบเอาไว้ยังไม่ได้ มันมาเลย นี่ร้านน้องปลาเนาะ น้องปลาหน้าเขาเลี้ยวออกมา นี่จางเก็บจางเดือนก็ได้นะ เอาไอ้หยอกพ่นหูจะไหน มันไฟตุ้ยๆ พี่น้องเอ้ย นี่มันก็ เฮ้ย นี่นะ เก้าหอบ้านเด้อ พี่น้องเด้อ ว่าไปมาอย่าหำเด้อ เอาตังมา เอาตังให้มา เขาให้มา เก้าให้มา ออกเมือ เมือตังหอบ้านนี่เมือ อีดำลงไว้ถังซื้อปิด น้องเอ้ย หนังเฮือนเด่นตั้งล่ะ เด่นตั้งซื้อล้วน ซื้อสักกุ้งล้วน สักประตูล้วน นี่ก็สอยให้นี่ อ๋อ เฮือน เจ้าบ่ได้มาเห็น เห็นลำเกย เอามือลำเกยปะเนาะ มือมึงเฮือนนี่เด้อบ่ได้มาป๋อง พี่น้องเอ้ย เอ็ดเถิงอยู่ ว่าแต่เถิดเหือ เอี๊ยะว่าน้องเอาจิมา ก็ว่าเกี่ยวน้องปีเฮาได้แฮนกันแล้ว จานเถิดเหือ น้องกดซื้อเนี่ย อีเนี่ย ตาเอ๋เราเนี่ย น้องกดซื้อเนี่ย โอ้น่ะ แต่โอ้ ว่าบ่ได้เห็นแต่ เอ๋เราน่ะ ว่าบ่ได้มา น้องฮัด ถ้าตายจากเลย น้องก็ว่ากวางเจียง ตาซึ่งก็บ่า ขอเจียงบ้าน บ้า หลายไปให้นั่น ไปอีบอสบ้านโตน่ะ ตาซึ่งก็ อันไหน จิ ป๋องเราสิ เอา ไหน ฮะ ใช่ก่อนนี่ค่ะ อันน่ะ เฮือนมันนั่นน่ะ โอ้ย ให้กายมาเสร็จแล้วเลยก่อนเนาะ จักสามหลังอะ สามหลังน้อย สามหลังน้อย เมื่อย เป็นเฮือนนะบอส ถึงหันก่อน รู้จำกันใช่ไหม สามหลังเขาน้อยอะ อันนี้สามหลังอะเนาะ บ่จื้อน้อยเลยก็อีกว่า หลังอันไหนหลัง สามหลังน้อยกันนี่เนาะ กำลังเฮือนอีสูงๆเนี่ย นั่นก็ไม่ยะ อันหลัง อันแม่หลังเฮือนน้อยน่ะ อันเดียวเฮือน อีเฮือนอี บอนพี่น้องเอ้ย มาสิอีมาเฮือนรอเลย เฮือน เจ๋งพอท่านรอ ไปเมืองหนาว อีแม่อีหูเฮือนมึงอีสิบบาทของเฮือนมึงเป็นก้อนเป็นก้อน บาทเนาะ ตรงกว้างตรงดีเนาะ เป็นนี่เราเป็นปลาเป็นปู โอ้ พอแล้ว หยุดถวางได้อีกเด้อ ตา อัน อยู่เนี่ยนะ หยุดถวางดีเด้อ ถวางอ่ะ หนังอีนี่ก็ถวางที่เราแค่น่ะ แต่ไปเม็ดเห็นเม็ด เอ้ย ดินเจ้าว่าอี เฮ้ย อีนาเฮาก็ อ๋อ น้ำกอกมันก็ไปจื้อมาเยอะนะ เดี๋ยวน้ำเราจะเอาลูกกอกมันไปมาสิ แต่เจ้าแต่กรีนเท่าเม็ดเลย อีดอกมะขามผืนหนึ่งอยู่หลัง นะ นี่วางหนองเนาะ หนองลูกกว้าง ถวางดีเต้ว มันก็ได้ยิน มันก็ว่า จะไปเบียนฟองอ่ะ อีดอกสวนฟักมา สวนฟักมา เฟื่อๆ กับอันเจ้าก็อีกว่า ฟองอ่ะ ว่าสิ พี่น้องเอ้ย สว่าบางอย่างแกงบางอื้อ ไม่ประดิษฐ์เปลี่ยนนามคนประถามเปลี่ยนเปลี่ยนสินะ เห็นเหรอ อีมันก็เมื่อยเหรอ ไม่ง้อซึมนะพี่น้องเอ้ย เมื่อยอ่ะ มากินมึงขึ้นเฮือนมานี่ หลังเฮือนนี่ฮะว่าลอ หาซื้อแล้วมีสิบไหลมา บ่ได้มาเห็นดอก กะหมดจังแล้วเลยเห็นกัน อีโอตาซื้อกับกวางจัง บ่ไปป๋องกับ 15 กวางจัง 15 เหอะฮอดดอสิ้น เกรดอิงเหอะฮอด ข่อยก็มาฮอดดอกพี่น้องเอ้ย มาฮอดคือเฮือนอีมันเลาะ อีเจียนเลาะ ตองที่เจียนนั่นเนาะ จ้างครับ จ้างครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตอนได้ สว่างซุมข่อยครับเนาะ โอ้ บ่ต่อ นี่นะ ให้ปลูกก่อนเดียวเนาะ แฮ่มานี่ น้องมานะ น้องหาฮอดเนาะ ฮะ นั่นมันก็เฮาถวงๆเนาะ จะจ่ายเสือหลิงเต่า ฝ่ายนั่นฝ่ายโกวิเดียวให้ในสาวลางตอนได้มา บ่แม่นตังหลายเจ้าตังจนวิตอนได้เลย หาซื้อลงเป็น หาซื้อไปฮอด แนวเรา แนวเรา สะแอดแลเลย ขนาดเฮา เฮาเนาะ ใครอีกด้านหลังจะเบิ่นยึดเขาแรงมา นี่ทางหลายนี่ เอ้ย ทางเก่าหลายนี่ นั่น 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 เฮ้ย เบิ่งภาพมองทางหลายนี่ น้องเปีย เฮือนก็เฮือนดีพี่น้องเอ้ย หลังเฮือนก็นะ พี่น้อง ฮ้อนนั่นเด้ ฮ้อนเทียนดี เฮ็ดเจินก็ได้วันน่ะ พี่น้องเอ้ย ครับ ก็บ่ง่ายดอก หกเจ็ดร้อยเจ้า ได้เจ้าเด้อ บ่มีดอก จะเอากลับมาเอาเงิน แบบที่ไอ้ละครับ จ้างกาดจ้างขาย รุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ย นี่นะ แค่เอียบ แค่เสา นี่ถวงๆ พี่น้องเอ้ยนะ นั่นน่ะ